Romain Colonna per Fà Populu. È mi spicciu, signora Presidente, perchè d'appressu à mè ci n'hè chì mi vogliu micca fà piglià a battarchjata in piazza publica. Simpliciamente per dì dui affari, mi pare chì attraversu stu cartulare quì tucchemu u grande cartulare di a furmazione, di pettu à e cumpetenze chì u nostru paese hà bisognu. Vene à dì chì à spessu, oghje semu nant'à u terrenu di a lingua, dumane pò tuccà ogni terrenu di a vita suciale, cutidiana, di e pulitiche publiche, dicemu à spessu ùn avemu micca e cumpetenze. È pà parte hè vera, ma ci vole à esse cunvinti trà di noi di u nostru rollu, mi si pare, di rispunsevuli pulitichi, chì a furmazione in ogni paese di u mondu, ma vale dinò pà a Corsica, hè un puntu di primura pà sviluppà, acquistà è esercità unepoche di cumpetenze. Vogliu dì, hè stata posta à livellu legislativu, n'emu avutu una sperienza in altrò, è mi si pare chì stu cartulare ci porta à interrugacci cullettivamente nant'à u latu furmativu di pettu à a lingua corsa. Avemu o micca tutte e cumpetenze oghje pà mudificà u sistema educativu? Nò. Ci vole à dì l'affari cum'elli sò, è quì ci n'hè parechji chì participeghjanu à stu sistema educativu, ùn avemu micca tutte e cumpetenze oghje. Pudemu avè dumane, dumatina, e cumpetenze pà mudificà l'inseme di u sistema educativu è pà fà emerge, spuntà u sistema educativu chì no vulemu? Iè, pà via di a furmazione. Hè pà quessa chì stu cartulare nant'à a furmazione hè un cartulare di primura. Dì, una volta di più, è currisponde à u nostru latu naziunale di pettu à a lingua corsa, hè nurmale, ma chì a Cullettività di Corsica participeghja à modu soiu, à fiancu à u Statu, à a furmazione di i prufessori, è chì a Cullettività di Corsica in sè stessa ùn hè micca ubligata di participà in modu finanziariu à stu livellu quì, a face è a femu cù piacè, è forse dumane, s'è no pudemu, a faremu ancu di più. Què era nant'à l'aspettu di a furmazione, ma capì chì ùn pudaremu micca mudificà u sistema educativu s'è no calchemu micca nant'à a furmazione. È a strutturazione, ne vengu à a strutturazione di a furmazione. Quì mette in risaltu u cartulare precisamente, o più precisamente, l'affare di quelli chì passanu da un non insignamentu in lingua corsa à e 3 ore d'insignamentu chì hè a regula, diceremu, pà l'Educazione naziunale, è quelli chì passanu a furmazione pà u bislinguu. Mi si pare chì avà ci vole à insiste precisamente in e nostre pulitiche publiche, in u rapportu cù a furmazione, nant'à prima quelli chì volenu insignà o chì anu à insignà e 3 ore cullettive pà tutti, quelli chì volenu fà u bislinguu è quelli chì volenu fà l'immersione. È attacca avà sta pruposta di furmazione à livellu d'immersione. Vogliu dì, s'è no vulemu, è cumpiaraghju nant'à què, cambià, mudificà u sistema educativu cù, d'una parte, n'emu parlatu, l'assuciativu cù Scola Corsa, è d'un'antra banda a generalizazione di l'immersione à livellu di l'insignamentu publicu, passa ubligatoriamente pà a furmazione. Dunque ci hà da vulè veramente chì no fussimu attenti è primurosi nant'à a strutturazione di a furmazione è nant'à i risultati aspittati di pettu à sta furmazione. À ringrazià vi.